Vosala Sutra. Vosala Sutra agede olode Khudduka Nikayot. Khudduka Nikayo bidire 18bo boi agon, 18bor moddhe uggo olode Sutta Nipad. Ei Sutta Nipadot 70bottun bej sutra agon. Ei 70bottun uggo olode Vosala Sutra. Ei Vosala Sutra bo hub ama Buddhist-unotte hub ekko important ekko sutra. Buddho amolot ei besirbak jekkun sutra agon, Sutta Nipadot bekkun hi honne puroni sutra. Te ei puroni sutra moddhe uggo olode Vosala Sutra. Ei Vosala Sutra bo mui ekkani Changma hodani hobatte jem. Vosala Sutra. Ejan mui sunyong, ek somoy Bhogoban Gojene Srabostir Onathpindigor Jetobon hiyangot elo. Sokkene Bhogoban Gojene benne diborot siboran uri sabekkuloi Srabostit pindo soronottei jeye. Ese somoyot agun pujiye bamon Borodojo gorot pujotte agun jala oye. Sokkene Bhogoban Gojene Srabostit pindo soron gotte gotte siyot lumilogi. Durottun ejette Gojenore diginei ta hai huri jinei Borodoj bamone tatta guri ejan holo. "Eriye hulo siyot tak, sromon siyot tak, nadong sara siyot tak." Iyan suni Bhogoban Gojene bamonore holo, "Hor pach tui bamon, nadong hare hoi, nijjat, nijjado ham hare hoi?" "Nadei Gojen, hobor no pang, nadong hare hoi, nadongo ham hubani oi. Bari gom obo Gojen Bhogoban bangi judi hoj more, nadong hare hoi, nadongo ham hubani oi." "Sale gome sun bamon, mon di sun, mui tore hong." "Oye ai," guri agun pujiye Borodoj bamone holo. Gojene holo bel, "Rak hutteri pabo ham, poro balet no dedam, mije ditti suli ham, se manje pai nadong nang. Ek jonomot ba di jonomot poran bola je mare, doye meye no gore, nadong hoi se manjore. Adam paral je naj gore, bante sujon bonam gore, nadong hoi se manjore. Jarot ok, adamot ok, poro jinich lub gore, node jinich sur gore, nadong hoi se manjore. Hojjo henei no suji, magileyo dei jayoi, hojjo no long guri hoi mije, nadong hoi nadong hole tare saje. Ittuk hiju pebar lai, pode jaoye manujo mare pelai, siyon jinijo hari nejai, se janyere nijjat hojai. Nijotte yok, porotte yok, dhonotte yok, tengatte yok, sakki promanot hoi mije, nadong hole tare saje. Gedi manjor mok togai, somacche mok lup padai, sole bole pagebar sai, se janyere nijjat hojai. Buro ma bap ringi no sai, heide palleyo pele jai, se janyere nijjat hojai. Ma babore hoi ogoda, bei bonore mare egoja, sor sorireyo pegatte gore, nadong hoi se manjore. Baledi hoda pujor golle, obaledi bojong hoi de te, bojong upodej je dibo, nadong jat sibe obo. Pabo ham je gore, no jane guri bandore, lugi lugi pap gore, nadong hoi se manjore. Poro gorot gor bajebo, soddo modde bek hebo. Nijo gorot no dagibo, soddo modde no habebo, nadong jat sibe obo. Sromon bantere togebo, bamon sonyasi no sebo, mije hoda hoi gom mare, nadong hoi se manjore. Bante sromon eleyo, bamon sonyasi deleyo, hana haddo dan no de, hodai hodai je geil de, nadong hoi se manjore. Osot hoda je hoi, oggene bera hora je oi, ittuk peballiyo mije hoi, nadong jat sibere hoi. Nijore nije bahini gore, poro ninde je gore, nadong hoi se manjore. Hutteri heda manuj je oi, huli osot jar sobab, pap gotte no lajai, gure pure neyo no pottai, se janyere nijjat ho jai. Buddhore ogoda hoi, ta siccho songore je geil de, poribajok ba girojo bad no de, nadong hole tare saje. Orohot no oi, orohot hoi, goda pittimit surbu te, nadong hole tare saje. Iyeni olo nadongo hoda, bangi holung tore. Jonom moi no on nadong sodor, no on uccho hulo bamon, hame horoje on nadong sodor, hame horoje on bamon. Ikkin guri janilo, iyeni hoi dilung, sodora hulot jonom lolo Sopak. Nadong sara neiye jat tare dagidak. Se jan manje maha durlob orohotto gyan. Soran pelo dugottun aro pelo dhormo gyan. Lorbo lareye bamon jat, sigon dangor bege jan. Atto dhormo pod bei, debongsi garit uttegoi. Laloj tiroj irinei, Brahmo logot lummegoi. Nadong jadot jonoman tare noak solo. Debo Brahmo bek pittimi gai jidi lolo. Uccho hul nang dinei, nang diye sagor bamon agon, montro tontro purinei nitto pabo ham goron. Iho logot osommani dekke dekke on, muri gele porologot tara dugot poron. Pabe no sine uccho jat ar nij jat, je gore te duk tangai, osommaniyo te gora hai. Jonom moi no on nadong sodor, no on uccho hulo bamon. Hame horoje on nadong sodor, hame horoje on bamon. Iyeni suni agun pujiye Bordoj bamone, ajur guri sadhu sadhu holo huji mone. Omohodo gom lagilo gojen Bhogoban, nanan dhormo jani pallung, aro pelung dhormo gyan. Ugudu pot uju olo, andaran por olo, andol pottan baja dilo. Ecchettun duri to soronot jangor Bhogoban, Buddho dhormo songho soron nitto madat ragan. Goda jonoman upasok ti soronot olung, jinghanigan dhormottei more song dan dilung.